أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Сейчас будем мы говорить продолжение. Мы говорили на прошлом уроке про веру Всевышнего Аллаха и про веру ангелов. Сейчас, иншаллах Рахман, постараемся закончить то, что мы начали из составных частей имана. Арканы имана разъясним полностью, иншаллах Рахман. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматла уцби ва русби. Нуша гьала калгунда гъайдикӀули Аллагьличи вирхниличила, сен-сен вирхара гӀягӀниган Аллагьличи, сен-сен вирхара гӀягӀниганал малайкуначила гъайдикӀули калгунда нуша гьала арбякьян дарсчила гъайдикӀули. ГьанахӀа наб биккутта гьанбушара ишаб нушаб Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла биччибил иманна бутӀаличила, вот, баян баркьара таман бейчин. Нушала гьалаб гьанбушибра, иманна бутӀа саби вирхни Аллагьличи, малайкуначира, хӀябалатӀибил бутӀа саби вирхни Аллагь датраибти дабтуртачи, авалатӀибил сабир идбагуначи, шулатӀибил сабири кьиямала бархӀиличи, уриккалатӀибил саби вирхни кьадарличи, гӀяхӀган биаб кабиркан адмици, вайгьан биаб кабиркан адмила гӀямрулициб, лебкьан саб адмичи Аллагьла кьадарличибли. ХӀябалатӀибил бутӀа иманна саби вирхни Аллагь датраибти жузачи, дабтуртачи. آمنت بالله وملائكته وكتبه, китабуначи. Се саби китаб? Китаб саби Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла батриан халкьличи, вот, дабтар, нушала гъали бургьали, вот, жузгъуна, вот, книгагъуна, сунецибра гьанбушибил, вот, динна хӀукмурти, динна, вот, кьанунти гьандушибил секӀал саби китаб. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла, хьарбаалли, селис гӀягӀнити китабуни? Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла ванзаличи датраибти садири, вот, 104 писания, 104 дабтар. ИлтацирхӀел авал садири дабтар, авал книга, 100 садири, вот, хулаган белкӀунила вот ишгъуна доскагъуна, вот, каждый гьал чуцира белкӀунила, вот, Аллагьла шаригӀят, хӀелтас бикӀур свиток. 100 свиток садири, авал дабтар. Вот хӀелти свиткабира Аллагьли датраибтири нушала Адам идбагачир, гӀялайхиссалам, бяхӀбишибли, нушала идбага МухӀяммадличи, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сабаайчин датраибти садри лидилда писаниеби, 104 писания. Вот хӀелтацирхӀели свиткаби садири гьалад лукканти идбагунас Адам идбаглис, гӀялайхиссалам, Шис идбаглис, гӀялайхиссалам, Ибрагьимлис, гӀялайхиссалам, Муса идбаглис, гӀялайхиссаламра, вот ихъиб гьанбуршули саби. ГьатӀи хӀелти луккантири гьала свиткаби. А вот Муса идбаглисра, гӀялайхиссалам, Давуд идбаглисра, гӀялайхиссалам, ГӀиса идбаглисра, гӀялайхиссалам, нушала идбаглисра, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дичибтири Аллагьли авал дабтар, авал книга. ЦатӀибил сабири Инжил, чӀолатӀибил сабири, вот, Таврат, Муса идбаглис, гӀялайхиссалам, биччибил. Вот хӀябалатӀибил сабири Забур, биччибил Давуд идбаглис, гӀялайхиссалам. АвалатӀибил сабири Кьуръан, Фуркъан нету илис гӀяраб гъайли. Аллагьли биччиб нушаб Кьуръан, нушала идбаглисра, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ХӀелди авал книгабачира, 100 Аллагь батраибти свиткабачира нушабла иман бухъар чебла саб, хӀурматла уцби. Чеввеллира адми, ну вирхулра Кьуръанничи, амма вирхулакквас ну Инжилличи. Ну вирхулра Кьуръанничи, амма вирхулаккваси Тораличи. ХӀелти, илти гъали викӀун адми, ил адми виркуси куфруличи. СенкӀун илра вирхулакквара Аллагьли батраибил книгали сунна идбагла. Аллагьли биччибил гӀялихъ книгара Тора, Муса идбаглис, гӀялайхиссалам. Илбагьандан нушала идбаглис биччибил Кьуръангъуна саби Муса идбаглис биччибил Тора. Цагъунти сай ихтала хӀукму, только декӀара саби шаригӀят. Масала, нушала Кьуръаннициб идбаглис биччибил, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гъайбикӀули белли, вот, дагьибайчила, хӀялал-хӀярамличила, дин-тӀягӀятличила, Тавратлициб, вот, гъайбикӀути чула шаригӀятличила, чула дин-тӀягӀятличила. Вот селис гӀягӀнити Аллагьли дичиб дабтурти? Дабтурти дичибтири Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла, баян даркьихъара батраибтири идбагунира. СенкӀун гьар адми белчӀуй дабтар, гьар адми белчӀуй вот биччибил книга, пикри хӀейчӀахъвара, нуни балгьуртира, нуни аргъибра, нуни гӀяхӀли балас хӀейчӀахъвара. ХӀел багьанали батраибти саби Аллагьли идбагуначули ишди дабтуртира. Вот иличи нушала гьанбуршуси, иншалла рахман, цӀирта. Вот идбагуначила, гӀялайхиссалам. Вот Аллагьли луккули саби, вот, баян баркьихъара, вот, идбагуначил дабтуртира байхъар бандан илди дабтурти адамта пикридаркьибтеккура. Илди дабтурти идбагунар пикридаркьибтеккура, ил саби Аллагьла гъай. Вот Аллагьли байхъиб нушачи идбагуначибли шаригӀят, баянбаркьиб нушаб, чебаихъиб книгабациб. Рахли книгаби хӀедихьили, дабтурти хӀедихьили, гьанбирчи адамти бикӀвара, ил адми сай идбаг сай викӀухъар, сунела хебаку книга. ХӀел бандали ихила шаригӀят саби сунни пикри баркьибил атӀра халбиру адмили. Илгъуна хӀедихъар багьандан Аллагьли лукку саби нушаб идбагуни, идбагуначиб дархьештегъунти дабтуртира. ХӀелтачи вирхар чебла саб нушила. АвалатӀибил саби вирхара идбагуначи, гӀялайгьимуссалам. Лебти саби идбагунира расултира. Расулти ча саби, идбагуни ча саби? Аллагьли батраибтири ванзаличи 124000 идбаг. 124000 идбаг, илтацир 313 расул. Ча сай идбаг? Идбаг сай, гӀялайгьиссалам, Аллагьли халкьлицир нушагъуна адми алцӀунил, сунела дин байхъар адамтачи. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла сунечи байхъибил шаригӀят, сунечи байхъибил дин, хӀел адмичи хъарбаркьибли хӀебелли байхъа адамтачи атӀибли, хӀел сай идбаг. Арахли сунечи хъарбаркьибли белли байхъибли шаригӀятра, байхъибли динра, хӀел хӀуни хӀечи байхъибил, нуни хӀечи байхъибил дин байхъа адамтачи викӀули велли, Аллагьла амру леб белли, хӀел сай расул. Расул сай ватраибил, а идбаг сай алцӀунил. Гьар-гьар расул сай идбаг, амма гьар идбаг расул витарулаккура. Идбагунала вот декӀардих нушацир гӀели, адамтацир гӀели, цабахӀес гьанбиркусаб, нушагъуна сай их адми, селис гӀягӀниган их гӀели вашара. Ила викӀар хъар хӀебируар. Нушагъуна адми сай биркӀанти хӀясибли, нушагъуна адми сай хамха хӀясибли. Амма нушагъуна адми аккура Аллагьли дурхъа варкьибил даража хӀясибли. Ил сай бунагь аккуар, а нуша бунагькартира. Ил сай къяна хӀебургьан, а нушала къяна бургьутра. Ил сай адми сунечи байхъиб Аллагьли вягӀда, хӀербаркьибил адамтачи биихъан, а нушала ил биркьулаккуса. Нушацир кабиркусаб къяна, хатӀа, а идбагунаци илгъуна кабирканаккура. АвалатӀибил саби, вот, гӀякьлула камилдих. Идбагуни ишбархӀила масала бурибхӀели сегъуна-беллира гъай, вот, гӀелабил бархӀи, гьа, чирдирахъи, акайзу, дицӀир къяна кабичибси хӀяхъуй бубли саби хӀяйтӀу идбагунали. Идбагунали бургу ца секӀал, хӀел секӀал баянбаркьибли Аллагьли батириу Кьуръанна аятра, Кьуръанна, вот, цахӀри, вот, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла батириу какое-то вот знамение, гӀяламатра хӀел барха биъни. Илгъунас, вот, хӀелтӀали бургьибил гъай бархбицахъни гӀяламатлис батирантира Аллагьли учительтигъунти идбагуна батраибхӀели, идбагуначи барх дабтуртира. Вот нушала идбагра, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, бикӀухӀели адамти: «Я Расулаллагь, нуша дирхутта Аллагьличи, нуша дирхутта нушала бегӀтала буцахъан динничи, нушала бегӀтала буцахъан динничи дирхусли хӀебиули нушаб?» Идбагли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьли батириусаб идбагличи Кьуръанна аят. Сунесра баянбиркьан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم». Аллагь субхӀяна ва тагӀяла викӀули сай: «Я МухӀяммад, хӀуни бура хӀелти адамтаци, хӀуша дирхулдетли Аллагьличи дашиная дигӀели. Даширая дигӀели, идбагуна гӀели, гӀялайгьимуссалам». СенкӀун икӀулси Аллагь, хӀуша Аллагьчи дирхурта дикӀули, нуни батраибти идбагуна гӀели хӀуша хӀядашатли, хӀушала дин битхӀярар, хӀушала дин кьабулхӀебиркьис нуни. Даже нушали балгьули, адмили нуша дяхӀибал диркьухӀели хӀяра масала, вот адамтали дяхӀибал диркьу масала замана, вообще адамтали ислам бурцу замана, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» атӀибли биуллаккура. ГӀягӀнигансиб атӀара чӀуатӀибил шагьадатла бутӀара. А ил се саби? «Ва ашгьаду анна МухӀяммадан Расулуллагь», саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Вот хӀех иманна чӀуатӀибил бутӀа хӀебургьибли нушала иман бетурулаккур. ХӀелгъуна дурхъати адамти саби идбагуни. Аллагьли идбагуначи хӀерхули, Аллагьли иманна кьабулбиркьулакку Аллагьличи. ХӀелбанали, хӀурматла уцби, нушала гӀягӀнигансиб дирхара идбагуначира, идбагунала шаригӀятра буцихъарара, нушала идбагличила, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хасили гӀягӀнигансиб нушала багьахъар нушала биштӀатаци, нушала мякьлабтаци, сенкӀун идбаг викӀунси нушала, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀушала биштӀатаци бургьашан динничила, хӀушали бургьая дичила, идбагличила. СенкӀун идбагличила багьалли биштӀатали, идбагла дичча айкур идбагличира, динничира идбагли баихъибил. ИшхӀели нушала чебиулра, адми виркьуси дяхӀибай. Адмил бурцусаб дубуцала, дубурц бац кабиркули саби, жумягӀ бархӀи арракьяли саби, адми масала диркьулакку дяхӀибал, вашулакку мистика вообще. ХӀел се атӀибил? ХӀел атӀибил саби, хӀел адмили валгьулакку часел идбаг. ХӀел адмили балгьулакку се сабил дин. Арахли адамли часел идбаг хӀябалгьули велли, арахли се сабил дин хӀябалгьули велли, хӀелис сунес диркьанти, динникӀули диркьанти дяхӀибалара, динникӀули дурсанти дубуцалара диртӀур сунес. ДетӀибли далта цӀили сунели. Гьара масала, ишар бахъал биру къаршибирканти лебкьяхӀели магьарличи, особенно хаслира. Вот, хӀундри урчӀуди хӀебала, ил адми усе 25, 26 дус, ил икӀуси гьалат диркьаси. Хотя дигара гӀягӀнисил гьанахӀа. ХӀелбанали, хӀурматла уцби, ил тяхӀбир ахар хӀебира гӀяли вегӀ. ШалатӀибил нушала динна бутӀа саби, Аллагьли бичиб нушаб, субхӀяна ва тагӀяла, дехни кьиямала бархӀиличи. Вот, кьиямала бархӀи се саби? Кьиямала бархӀи сегъуна сабил нушаб гьанбушиб Аллагьли нушаб, субхӀяна ва тагӀяла, батраибти идбагунали. Адми викӀули велли, чали ва виркьанил ахиратличи чарухъунил. ХӀяра масала ишхӀели имамтали биркьухӀели вягӀза-насихӀят, кьиямала бархӀи жагьаннаб лебил саби дин хӀебиркьантас, кьиямала бархӀи бунагьлис гӀязаб лебил саби, кьиямала бархӀи дяхӀибал хӀядиркьантас, викӀухӀели имам, имамличи викӀусу цабехӀ адамти, даже иногда мистика башанти: ил чеваибилливу, илит вакӀибилливу? Нушали багьара гӀягӀниган саби. Аллагьли баихъибил саби идбагуначибли, гӀялайхимуссалам, адамтас жагьаннаб леббиънира, цатӀибилгъуна сай леввиънира, алжанара леббиънира сунес мутӀигӀбакӀибтас. Лебилра чедаибли, лебилра аргъихъибли, лебилра чедаихъибли Аллагьли батраибти саби идбагуни адамтачу. Адмис масала гӀяндихьили вакӀур, багьара се сабил жагьаннаб. ХӀяра масала, ишхӀели нушала чебиулра, адми кепибли масала виркуси авариялиц, яра виркуси масала милицияци, виркуси штрафлиц. Нушали масала хӀел секӀал хӀебичи хъарбандан, нуша хӀелици хӀедикарбандан гӀягӀниган, нушара дикар гӀягӀниган милицияци. ГӀягӀниган кукъал, нушти бикӀули саби, мабуччитта штраф диркьура. Мабуччитта я бунагь биргьар, мабуччитта я хӀярамличи диркутта. Адми икӀули сай, ну хӀеркус, наб хӀебирхьар бунагь, ибуччули сай. ХӀел адми виркуси цатӀибилгъуна хулаган бунагьлицира, чула тӀибилгъуна, рахли сунна игъбар калкали кулгуси мицӀирли аварияци вичибхар. И гьанбиркусаб, цабехӀлис аварияци вичибхӀели, мас велгьана мавлид баркьибли чи кайсис гӀямал бетарар хӀел тахӀялли, вот гӀямал бетарар икӀули бетхӀерар. ИшхӀели хӀу цайна верцахъибхар Аллагьли, гӀелал бархӀи хӀу хӀерцихъули, сенкӀун хӀу убкӀанри обязательно. ХӀел багьанали, вирхара гӀягӀниганси Аллагьличи вирхӀулливай, мицӀирливай. Дин-тӀягӀят даркьара ардихьли бай, цатӀибилгъуна. Нушала чебла шала тӀибил Аллагьли бичиб иманна бутӀа саби вирхни кьадарличи. Кьиямала бархӀиличи. То есть кьиямала бархӀи саби Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла акӀахъубил нушаб хӀисаб-суаллис. Сен-сен хӀердирхьуси нуша ванзаличи, дашаса нуша идбагуна гӀелли, биркьаса нуша идбагунала тӀибил, дирхаса нуша Аллагьличи. ХӀели саби нушала Аллагьли бичибил нушаб кьадар. Рахли нушаб кьиямала бархӀи, то есть кьиямала бархӀи саб Аллагьли нушаб субхӀяна ва тагӀяла бичибил нушаб испытаниелис, как экзамен тахӀялли. Рахли хӀел экзаменнис бегӀла хӀялли бусурман адмици, бусурманици хьарбиан саби дяхӀибала. Рахли бусурман адми дяхӀибал диркьул хӀяйли, кӀуанса Идбаг саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀел кьиямала бархӀи хӀел адмис уже илли гӀяхӀдик чехӀебиу. ХӀисаб баркьая хӀушали. Вот ил мушуканзиб, хӀурматла уцби, идбагунала миссия кьиямала бархӀиличи ишгъуна саби. Адми масала аркьалли вот за границей, вот виркьай масала Бакуле, чарулхъули сай, и хӀятӀ укьяна бикӀути тоже Бакуле. ХӀятӀи хьарбиули саби. Се гӀягӀниган Бакуле укьяна? ХӀятӀи икӀули загранпаспорт. А хӀу икӀути дила леб, вот гӀярусала паспорт, наб ил абиур. ХӀу аркьяттите вахь, хӀялагъаличи вирхул, ну хӀерхурта, ну вирхула кӀус виркьа вакӀибил масала ил адмичи, Бакулира вакӀибилличи, хӀед гӀягӀниган загранпаспорт викӀаничи. Ну аркьяттите, усибил ухӀнакайутта. ХӀелеб хатӀа хибу масала дицӀи бурхӀибилла, хӀед загранпаспорт гӀягӀни саби викӀанилла. ХӀел тахӀялли саб идбагуналара миссия. ХӀед гӀягӀниган саб дин-тӀягӀят, хӀед гӀягӀниган саб дяхӀибала, хӀед гӀягӀниган саб дубуцари, кьиямала бархӀи варивар урмадалтатта. А нуша дигурта, итдакӀули гӀямал бетарар. ЦабехӀ даже леб, агӀязаналлагь, бикӀанти, дила жагьаннаблициб набра абиур Муса. Вот. Ил тахли хӀебирар викӀара, жагьаннаблициб вичиб адми хулаган игъбар кур адми сай. Аллагьли дерцахъаб или дилра нушара, нушала Идбагла умматра, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀелицир. Или викӀар хъа хӀебирур. ХӀел тахӀяли, хӀурматла уцби, нушаб Аллагьли кумекбар абдирхар кьиямала бархӀиличира. И нушала последний иманна рукну саби вирхни Аллагьли бичиб кьадарличи. ГӀяхӀган бакӀаб адмил гӀямрулициб, вайган кабикаб адмил гӀямрулициб, лукан саби Аллагьли. Аллагьли лукан испытание саби. Бирар цабахь гӀямрулизиб цули ца калхӀебиубти, гӀямрулизиб иццал чехӀебаибти, илтира бубкӀули саби. А бирар цабахь виштӀахӀелла ши зягӀипти, хулаби, талбухъунаби таибли сегъуна-кӀал гӀяхӀдик, ряхӀят хӀебалганти гӀямрулициб, илтира бубкӀули саби ил тахӀялли. Илтас Аллагьла гьалаб кири цагъуна хӀебиргьур. ХӀеж дунъяличиб къиндик чебаиб адмис Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла ахиратла гӀязаб саламатиру, ахиратла гӀязаб ца хӀерчихъу, ахиратла къиндик чехӀедиихъу сунечи. Иш дунъяличив ряхӀятли, сунес бикантала леркьули, сунес бикантала учӀахъали Аллагьли валтухъар, кьиямала бархӀи ил адми илгъуна гӀяхӀдик чехӀебиу. Даже Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай, кьиямала бархӀира дирхьур, вот Аллагьли нушаб дикти, вот ишра авлахъгъуна саби. Калка, цӀелхӀелли, вот сахӀри, вот секӀал дирхьур тедра. Даже кӀузи хӀела адми кайибхар калкалиу, ванзаличив пахьали, пахьали тахьали, пахьали керусикӀули, буцӀардихьилицир саламат вера. Кьиямала бархӀи кӀузи хӀела адми кайиллира, даже буцӀарла буцӀардихьили урихьабли пахьалиу, калкалиу кӀузи пахьа хӀебиркьу сунес. ХӀелгъуна сезиб кьиямала бархӀи. Аллагьли ахъри бикаб нушаб, я Аллагь, сунни хъарбаркьибли биркьара, сунни бичиб иманничи дирхара. ВалхӀямдулиллахи Раббил гӀаламин.